Icho lade. Icho lade. Icho lade. Idung chim kya kya ba de. Idung jashi ying de sa. Idung apa. Idung apa. Khisa nung nung la shi kya na da le isa zi ki thung da le shi ki na ju le kya na hua na le si ba. Khisa kya na hu ki jua le lun mu chi kya ya le ju le isa ju na mu tok mu ye le kya cha ba. Nda ni mu ko ju lu mu sha ta kya le. Lu mu she ta she ju le ju wa le mu tok mu ye le shi ba. Ju le mu le shi ba. Thung da le ki le na ju le ta cho ba da le na. Lu mu ni kya le khisa nung kya na hu khisa nung ba yo cho. Na ju da ta. Iju, khisa ka, miki kya na ba. Kya na ba de. Ike ju, a kya na shi, kya na shi de. Oh, ka. Kya na na de. Ni thung na de ki khisa de. Kya na ba de. Da. Ngi tong ni ni kya na. Ni puro sa kya na. Ni number la ko bu chi kya na. Te ko ni she. Ta. Iju bu bu kya ni she. Oh. Kohima water. Kohima water. Kohima water. Susa Dimapur ayung gari. Dede. Diba chik kan. Ayung gari kan. Dimapur da Kohima kan. So ha. Ayung gari. Dede ba ko bala ha. Abo ayung ma abo bala sikiri. Isa ko chik. Ting bo do. Ani ki judur bo. Juya dari ki laga. Makshe, makshe. King juju de ya. Abu da bo do. King da siki. Sida bo do. King juju de ke da. Abu da bo de. How to ya ho shi ki jula sa ba ki. Jua ki jushi. Tashi. Chukuki, kyantam nangbushi. Zidai nila kya. Kyantam shabu. Na dang ta lam lam ni. Kyantam nangbushi. Okay. Kyanshi. Aku na kyantam. Aba ni. Hai, ki ki ha ta. Aba ni ki aru chungcho, aru chi su. Tumu ke, chu sha so bala. Kelang jak jua lama. Te tsuba mo ni sa. Na, kelang jak jua ka. Police is more. Itsu tumo shi mo shi. De tumo bula kya ba. Mo kuma. Aja ma ya. Te tsuba aro ba. Helicopter ni sa la ba. Helicopter ni sa la ba. Pinta de kujo. Itu ini sa. Lo bo rani de sang kan. Te tsuba. Na pinta jo. Sa de jibo su. Tama tama diba. Ike toy bomb diba. Ya, ike ha. Rükhilang nü mütsüsho ha isa mütsü yangba. Mütsüba. Nübo nü tsükhi. Tungji shahakete a. Alo kosho. Alo jiji a. Hakete tsühi ngami iba jiba hida ji shishe. Ye. Taibor ju. Ike müchi ji she bu changin shahaka. King sho je king. King gasu gasu. Abin be jale jule. O yin. Jibu yin kangkinang, tayi, yangkhia, jide na yangkhia, zola shi. Yin ki shona, zola, ba. Kya yangkhia, sa zola, yin mi ki zola, yin mi zola, shi zola. Mu bura ni kia la. Kala yin pok ni shi, zola, sa shi. Yu, shi, dam, shi. Ki, de, isa, hari, shi. Gam, tu, ya, tu, ya. Ano pwede. O, kamu ko kya pulai. Yun na, ay, na. Apa kaya na? Ye, ye, ye. Ki de shi na ba ba she. Ma na kya mu jo mu ba i jua de. I hu ro ba shi. Jam kya mo shi ni da ni de ba. Ju ro ju. Ye, ye. Na jam kya sa she ki de. Chung da ri ke. Ye. Ye. Wala so shi ke cha na ni ha. Iju ki ju i ki de chung ro. Ata ang wa ni. Ye na ko de shi wa ko na ju de shi ba na. Ye she ni na da na. Ta i sha na ni chu ye na. Moshi chi muru ye chi, moshi chi muru ye kila. Na gypsy nang ye ta cho. Cho, cho. Gypsy na chi kin ye kin ta. Di kin ye. Tana i tong duan cholo a chi. Cholo a chi, nuk shang sa lo pe. Cho chi chi la wa hu wa. So lo, so lo. Cho chi shang. I chi la wa hu chi shang. Lu da lu nim tu mu zi yong chan a, a lang kan. Cho sa i, na i chung bu da, o i bu a lo bu da, ha de wa sho da. Ai, cho wa ya o chi de nin cho na. Wo he oro shi de hin cho, de se la, na aro chu ta. Ye ke oro gi ro ki cha la yin cho cha, i mo long jang la la. Cho cho, i mo long jang. Ha ha ma ma da la le ke. Chi mo mo cha ka yo chi ya. Chi mo mo cha ka la to. Chi se mo lo lo mi ya, mo se ya, mo lo bu shu ya no. Ta te ya da so sa mo ni ta wo yi wo dong la mo ni ku dong ai. Ko sa sa. Ju no mo sa dong a ba ko. Ni na ta bo. A te so den cha jo. Chum bo ya ki den. Ju ko cho ni a da chi ni la hi den la ko de. A da chi ni la hi den la so. Ki. Alimbocha, uno wara chingo, au sopa chingo, pong, che tang na na, musha cha cha, ya pa che. Hallelujah! Cho, cho, na, kiri tsi chingo ko pya ba, de, ki ya mo chingo ko la. Hallelujah, hallelujah. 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 Na, ja, tiri tsi mo bu ja wa. Na, chang ka na sa ji ko la. Ha de, ha da. Ba, a bu so ni ja yo. A ru tsi mo ji ra yi, ti de la ba. Ki ni shi ba mo ne, bu ji kun ne ti no kun to na, chang bu yu chang bu kun ha jang jang la. Da ne ha mo. Jo tsi ba da na. Ato so lüm ju, mo ne thümbu yu thümbu khüna lai mo de mo ne. Arü ne shia na thang na ara khümchi to de la ma. Thümbu yu thümbu khüna khümchi de tü ta khüna de mo lai mo de. Ta arü kutu ke yu ra chi wa kutu ke wa re chi ne ba shia do na ara khümchi to de ma isa ne kin de la cho. Chi ni a khümchi wa mo shia thümbu yu ne khümbi khüna la ma cho. Thümbu yu ne de mi a ba do ba de. Ta ya ha chi ba ya ne khümchi sa ma ni chi de. Ju de chi ba de. Isa yu thung lo mi chang ya cha da chi chu. Yu long pung chi yu long chi ki chi la nga chi da yu ba. Ya, yu na thung lo chi ni sa yok cha ha. Ha yu long chi ni chu. Ya, yu na chi lo de chi sa yok cha. Ju de. Ya, yu na chi mu che sa yok cha. Yu na mo chi mu che sa yok cha. Ha yu chi yu long a chi, ha yu bu yu long a. Yu long mo chi mo shi mo ta ha ba ba. Ju de thsü ba, ju de yu long pung a ya chi, isa long ni a long ni na, ngü za na, ngü za a de zo, ju mo na. Yu long thsü a ya chi de, ju pü le ki ba, yu long thsü a ya chi da mo ni sa, a na. Kü long chum pung na chum ji ba de, kü, ju mo de, mo ju de na. Shu ta de i chi ju long a, i bu ju long a de a ta mu su, a ta chu, ta shu. Chum pung de ju hu ro ju man ji dong mu shu ju long mu shu sha ba ju ba. Ju mo na chum pung mu sha ba a na ya. Ju sa ya. Yu long pung chi mu shu mu tu. Lim ye ra za ju ba. Chum pung yu chum pung kan. A de yu long thsü sha thung re. A lo mi yu long thsü sha thung re. Amuk ke lümnung chuk la la de. Ta, ato so de mu hua ba, na de hua ba, to, chak ke, awo be gin chin she, ju de la da la. Jo su ba, chak ha shi, amu na, amu, a la yang ta, a chuk chin, a la yang ta, ma chuk chin, chuk de shu ka ma, jin de la chin a. Ju chin she chak ke, isa de ru bu na shi su da re cha, isa de ru bu jo su da re cha la. Ju de ru shi sa lo bu cha de ni sho. Nü mihpü künangde lakheanü junangde nang kuk mühüp labah jihbah. Jumonü chumbo kheahbah de. Küde thsü isa lomi. Jihbah junangde. Chumbo nü tümü thayela thayarü wajana. Atsatsa. Nü chego. Hale hale isa thunggare ki thaki wajole. Yazır wajole mani ki. Mani ki de. Nü ina küde shem tha. Chingyinba alapü ju, küde alapü ya le, de pa ju. Khide thakhi na soba. Küyimba ju ju ya chibu yu je, chibu ki chingyinba la shi pa ju la, khide shi ya chibu la na ro wa de. Ka ching a ching ni ba. Abo bo na cha ba ta de na ya la. Ina. Isa ki na de cha na ki ya le. Mutok pujeri, tümü mutok church to. Jumonü isa church to thunggare kha. Aphi be ki kha lo, tingbo ki kha lo kha. Jumonü ju ju ko kushe je. Ha ching king dak la ka. Meeting do, jak bolang nuk zuru bolang de. Thungga. O khala tu she ki sha la ma na tu sai ya sha mu tu ni na ba de. Ha tu sha de na, khala na she. Chung jak ching ji ba. Tüsho, kihchang de kino sung zide a gen mo sung ba. Uba secretary ko, office ato lo sung dina ke juju na athung ba. Isa ko video, jingkha lo to gulu da la ke. Juju athung ba de juju da la ka. Sa juju a de, yak shi sa ba de. Jumonü ba office ato lo sung shi mo de la sung juju na athung ba. Okay, jumonü. Chungbo sa kihcha, de ala mo rang de. Kün künang sini la. English is not the Brazil English, no. Ato so British is the, ano siya, Jesus is the, ano siya, ano. Siguro ka siya na, tama. Jesus is never here. It's true, but Jesus na English, kaya doon siya. Isa siya, ano siya, ano. Kim lah, ya, wala ba, kim sak sak. Kim sak sak, sudah kim sak, kim sak sak, ya. Aban kim sak. Aku so, aku so, boleh bisa. Rolling over, rolling over. My King Jesus. Rolling over, rolling over. Makshe Baptist Church, isa lalasode minide, ha ching alala wala Christ